کرے، اسہ برام ئسے ٹی کن ایلم کنا اسہ ہیت ئسے نا ثبوت کرینر۔ ایلم کنا ایلو یازدہ غا برام تیٹی خیال اسے پرواز نا یا اسہ تیان پخہ تو اسہ ہلار نا، دا رسول اللہ نا برام آک مسنر۔ نا کنا برام اسہ مرغی ءِ۔ ہاں، ای نی دہ دے تو اس دہچور۔ داسہ داڑے اوڑے اسٹ اس برام کرے، گچا پہ حد دے دہچورے۔ اچھا، ہی دے۔ ہاں؟ نمڑے دودے نہیں تے۔ کیا کھولو کا نمڑے نہیں۔ ہاں؟ ہاں؟ بولو کر، کیا تم کر؟ ہاں؟ شیطان بس کرے، خدا ہے، کہہ رہی ہے۔ والسابقون السابقون أولئك المقربون۔ اشتاف کروکا، گوئے دروکا، ہندا خڑک جنت نعیم ٹی۔ کنا لمہ غاک، کنا ایڑاک، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نا شان ءِ خسو۔ کنا نور دیدہ غاک، حضرت خدیجہ ہر مسا اراڑے مست کریسس۔ مستنی تو جنوزانی نا حالت ءِ، 40 سال نا عمر ٹی ءِ۔ ہر کس اس تینے پائک، حضرت خدیجہ پارے کہ ای محمد ءِ مارے عبداللہ نا برام کرو۔ ہر کس تینے محمد پارے۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا مکہ شریف نا سردار حسین نا مسڑ اسک، دولت مند اسک، دا تمامی دولت مکہ شریف نا خنس، دا تمامی حضرت خدیجہ نا دولت ءِ۔ ایلم کنا مخلوق ءِ تسک واپار کرے، مورو تینا ہلکک، مفا مفا۔ گڑا کنا ایلماک، کنا نوزی نا ہر وخت اسہ آندا حالت مس، ہر کس پارے محمد، ہر کس پارے کہ محمد، کہ ہمے دنیا نا خاطر برام کہ حضرت خدیجہ۔ گڑا ایلم کنا ورقہ مار نوفل نا، حضرت خدیجہ نا ایلم نا مار اسک، عالم التوراۃ انجیل نا عالم اس اسک۔ گڑا پیغمبر سائیں نا سچا تخناس، حضرت خدیجہ ہرفے ورقہ آ کنے خبر ایتے، کنے بھل اسو مخلوق محمد نا تعریف آتے نیست۔ ایلم کنا محمد نا تعریف آتے بنسے، تعریف آتے بنسے، ہندا تعریف آتا گڑا حضرت خدیجہ اودے رست کرے، معلوم کرے، گڑا ابو طالب آ الا غان تم چھان خوایا۔ ابو طالب پارے، ای کنا ایلم نا مار چنوسے، 25 سال نا سے، نی 40 سال نا اس، نے تفرس۔ گڑا کنا ایلم آک ابو طالب نا اراے پر کرے دولت آن دنیا غان حضرت خدیجہ۔ گڑا پاریسان خوایا، پاریسان داسہ ہن محمد آن خواہے، او منظور کے کنے منظور۔ ایلم کنا خواجہ نا خدمت ٹی غلام چوکری گزرا، تینا خواجہ ءِ پارے، حضرت خدیجہ نے خواہے کہ کنے تینا چوکری کر درخت۔ خواجہ فرمایا، کنا چار شرط قبول کے تا، تھانا ارغ کننگ ءِ قبول کے، پاچا خاچنگ ءِ قبول کے، دولت ءِ تینا تمامی خدا کی قربان کے۔ حضرت خدیجہ فرمایا، دا کل کنے منظور ءِ، مگر کنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تینا در نا چوکری کے۔ ہرا داسہ لغ حضرت خدیجہ نا قبول مسر۔ خواجہ علیہ الصلوۃ والسلام نا مون غان تینا دولت ءِ کلے، پائے دا خدا و رسول کی قربان اور خواجہ داسے کلے۔ ایلم کنا اسلام ٹی دین نا کاریم تیٹی بیت المال ٹی داخل کرے، خاص قرآن ءِ، حضرت خدیجہ نا صفت قرآن بیان کرے۔ ووجدك ضالا فهدى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى۔ خنا نے گو گو گو، پر ننے کسر نشان تسن۔ ایلم کنا شام آ ہنار مال خرید کننگ، شیطان رسول اللہ نا ہچ ملا بگان طرف سے اللہ جبرائیل راہی کرے، ہچ مہار کرے در بگ ٹی شاغا۔ ووجدك عائلا فأغنى، خنا نے نے، پر غنی کرے نے، حضرت خدیجہ نا دولت یک دم نے تسٹی نے خدا غنی کرے نی نے رسس۔ سورہ والضحیٰ۔ اللہ پاک جل جلالہ فرمائنگ ٹی، و حضرت خدیجہ پیغمبر سائیں نا در نا چوکری تینے کرے، پیغمبر خدا نا مال خرید، مال تس مال اٹ خرید کرے، کنا لمہ غاک، کنا ایڑاک، حدیث پاک ٹی بسنے، حضرت خدیجہ نا وفات، دنیا ءِ یلہ کننگ نا وخت آ، گڑا خواجہ ءِ فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تینا کفن ءِ، تینا خیریت کرے، کفن کے، ای قبر نا عذاب آن بچر۔ لمہ، ای نی قبر ءِ گیرام کرینن، ای نی تمانن مسڑ نا، مسڑ نا خوئکی ٹی، مسڑ نا، کچی سکی تا ہوس ٹی قبر ءِ گیرام کرینن۔ ہاں، امبل کچا، او غرو کروئی ءِ، گٹو کروئی ءِ، انتئے مسڑ نا داسکان، مجی تیار اس نی مسڑ ءِ برام کیس۔ والسابقون السابقون أولئك المقربون، اشتاف کروکاک، گوئے دروکاک، ہندا خڑک جنت نعیم ٹی۔ او دیر اشتاف کروکاک؟ کنا ایلماک اولیکو صف ٹی، جماعت نا اولیکو صف ٹی، اشتاف کرے کیرہ، کل آن مست وضو کیرہ، کل آن مست بریرہ، مسجد ٹی داخل مریرہ، اولیکو صف ءِ ہلیرہ۔ ایلم کنا، نی کنے نی بانگ چوپن، نماز قضا مرو، داسہ ملا بانگ چو، ملا بانگ ءِ تس، ایلم کنا، ای نی خراس دیر آ ملون۔ خراس دیر آ ملون، دون آ ہنون، ایودا کہ بسن، ملا نماز کرینے ویران، توس ہرا، توس ہرا، کہ سیدا چخ کاریگ ٹی، ہر کیک چکی اٹی، ایلم کنا کڑے دیر اتیک، ایودا بس کہ نماز ہنانے، پارے ملا نے، نی خان خدا پروئے، نی ہما اشتافی نن کہ سری کرے۔ نماز ہنا دیگر، پیشن دیگر۔ والسابقون السابقون أولئك المقربون، اشتاف کروکاک، گوئے دروکاک، ہندا خڑک جنت نعیم ٹی۔ او ہرا ہر کنا ایلماک، ہمو بندغ آک ہر، ہمو نیکو خدا نا، ہمو دوستاکو خدا نا، کہ بانگ ئنا وخت آن مست مسجد ٹی داخل مسنے، اولیکو صف ءِ ہلکنے، انتظار ٹی ءِ، تکبیر لگانے، او بش مسنے، امام تو اوار، امام پارے اللہ اکبر، چڑکا تا نماز فرض، اللہ اکبر، او امام نا اللہ اکبر تو ہندت کیک اللہ اکبر، دادے پارہ تکبیر تحریمہ، دادے پارہ تکبیر اولیٰ، دوتا ہتنگ سنت ءِ، اللہ اکبر لفظ نا پاننگ فرض ءِ۔ دا لفظ نا پاننگ فرض ءِ۔ ایلم کنا امام تو اوار نیت ءِ کیک، امام پارے اللہ اکبر، او پائک اللہ اکبر۔ ایلم کنا دا کہ ارے، دا ہمو بندغ آتا صفت ءِ، تعریف ءِ کہ تکبیر اولیٰ ءِ ہلکر، جنت نعیم ٹی خدا تو خود۔ فرض مس تکبیر اولیٰ ءِ۔ تکبیر اولیٰ ہمودے پارہ کہ اولیکو صف ٹی بسنے، امام نا انتظار ٹی ءِ، امام نیت کرے فرض ئنا، کرے اللہ اکبر، او رند اٹ کرے اللہ اکبر، دادے پارہ تکبیر اولیٰ۔ دا ہمو سیان۔ ثلة من الأولين وقليل من الآخرين۔ و مچ اس موہناتان، برس موہناتان، مچ اس پناتان۔ أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين۔ دا من دادے بشتی آ کرسی تا تین پہ تین تو مونی تولوک مرو، مارے باوے مسڑے مرخڑے ناسے گڑاسے جنت ٹی تولوک مون تین پہ تین تو تین پہ تین روسکے۔ ایلم کنا اللہ جل جلالہ دافتا تعریف ءِ کے، صفت ءِ کے تینا کائے۔ ثلة من الأولين، قليل من الآخرين، على سرر موضونة متكئين، يطوف عليهم ولدان مخلدون، بأكواب وأباريق، وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون۔ ایلم کنا بشتی آ تخت آتا تولوک مرور، بشتی آ سے تیاپا غلام آک نوکر آک، اوفتا خدمت ٹی سلوک مرور۔ ایلم کنا بشتی آ حور آک سے تیاپا، اوفتا خدمت ٹی مرور۔ کم درجہ غا بندغ ءِ 70 حور رسینگو۔ 70 حور کم درجہ۔ 70 حور کم درجہ۔